toh wi kitu ki kari, kiwa dai kitu ki that, ki kari le man ki kari local. Tæ nalor wa dai kitu ki that, e roh kiwa ka announcement, bo kitu ki tang heng lane ki main ma. Nado i diwan dap, nado ka 26, 27 tarik, di yo i kitu ki kari. Hynrei man yo i kitu ki kari, man em haw sñiawthoh i, hei wan ru kitu ki kari, wan lai dai that ki kam tu. Ka bai kiwa ka mait. I mut ni liang yong i boi, ni liang yong ka sorkar, da i lad ka na mo ka man ma. Da hadien wa da ki le so sngi, da man ki stia wi, hadon ni dang yo i kitu ki kari, dem ni tæ yo jingtip iwa em kitu ki kari ni cha electric. Tæ manda lai hei tu electric, tæ ya klam i, tæ ki driver local, u man u driver he, u hire ki lane mo, u i nong ki kam ka bai kari, nong sing i o. Tæ man nong phær i o. Dem ni di tæ, ya klam i. Ya klam i, pha khut i o tre, tre to man u dkhar he ti por. Tæ man de ya klam i, klam i o, pan kot pan slai o. Tæ, among liang i u klam dkhar re le, mi ni liang yong o u klam phareng le, tim. Tæ mun, ya, po ki tæ ki klam yong i tæ u pan kot pan slai o. Hau pa i tæ ki kot ki slai yong o le mem man ki kiwa biang. Tæ hadien ding tæ ki klam i han bi ya ki kri, em ki ya ma le so tali. Mto du ko wi dan hi. Em ki le so tali, em ko lai li dai che electric, em ko lai li dai cha New Hill, em ko lai li dai mut kam ter kom ko leng leng. Tæ ong i yo o, wa phone wi ki tæ ki wi tæ wan ki kri, wa wan lang be ki he jo i thau. Tæ hadien i tæ, wan sa ka wi ka kri, katen ka private, ko i number le UP mun, Uttar Pradesh kam ter kom. Dem ni tæ katæ to ka kri private, hei tæ le em ki that chibun ha. Tæ man ni hiar ki nei tæ, tæ i klam ki. Man ni klam ki, tæ i u de ko phone, ko phone, ko klam de yong Pnar. Tæ yu man u to wa kam no mo, wa kam no mo, tæ ya klam hei tæ, wa to wa ong u yong nga kam tæ kam ni. Man i le yong i ko ai wa to wa wi chamar khmat, de wa wi klam ba ji khmat yong DC chwa, ni ba wa to, wa mem biang kot biang sla ki bru. Tæ man ka persenge ki u dai de ong i dam jo u dai. Dem ni de lai klam ha u DC. Tæ man de lai ha u DC. Tæ ka to wa bun ki kam u DC, tæ slem ha yo u psia hapo u DC. Dem ni de tæ kitæ ki dkhar wan ki. I tæ wan kiwa kam man mem wan ki. Tæ man i ni liang yong i de klam hakhmat yong u DC. Wa to wa ko kamang ini ki bru. Wan li dai that ki kam ni, wei wa kaman, ka bai ki, di ki mait, di ki tang heng. Tæ, ho kam ni yo permission ki mam em ma. Tæ, ni liang yong u, ong u nga, mem u i, ko wan, ko wan ka permission. Ni liang yong nga, kiwa pan permission nga, wa ka bai ki, le ni, wa u le kitæ ki business kam kitæ. Tæ man, em he po he tæ, di klam iwa u DC, ong iwa man, ni liang yong i, de persenge i, wa to wa chem iwa kini ki bru, kiwa wan na Uttar Pradesh, wei wa mem biang kot biang sla ki. Tæ man kiwa man bi ain. Tæ ong i o, kati em ki helai, em kitæ ki dkhar. Tæ na liang yong o, de pha khut ki, de khut kitæ ki dkhar, de psia kamra yong o de klam. Wa ki mem kot em sla ki ni tang ka permission, wa ku bai ki le, mem mi hu le kam ni. Ni ba o to, to po he che ni de ku bai phi de ni, u dai bi kini ki that kam ni. Wan mi chai ni tæ man lai phi de ka luti, de ka procedure. Tæ ne ka liang yong ki de man boi da u pan ki ya ka permission, ko wa mtip hewan ru de ka permission. I ne liang yong i, kam ka Trader Association, i ne ki por, ki por. Jo kyrpad i, jo kyntu i ki dorbar chnong, jo kyntu i ki district council. Wa siaw bha, sangeh kani ka trading license. Siaw bha, sangeh kani ka NOC. Ni bha, i ki ka mai kan, kani ka ji yong i ki bru, de hiar bha i. Ka wan tam wan ki ni tai, wan i dai ki kut dong kut chnong kam tu. Tæ hapyrdi i we i ki jingthoh ni ki por chi por, ni ba i ki sanyong i ka tu em ki phaw snem. I mem jo chong klik ti, ni ki por chi ki por jo kyrpad i ki district council, ki dorbar chnong, chi ki kot khubor, hynrei siaw si u yo, wa kam le chanam, le ni ki bru, i le mi ye ki siaw thoh i jingeh yong i. Tæ i hei ni kyrpad i, lang ba, kani ki khubor, kyrpad i ki para doh para snam. O siaw bha, ye kre lang i, siaw bha, siaw kti lang i, ham le kam ni, lane ham man ki man benami, ni ba lada man bi kam ni, i do yap i, do yap jai. Tæ, ni ki por, ki por, i jingkyrpad dok i nga yo, ka ma sap ah i, mem yo i jing i kre lang. Tæ ni ti daw, i ni wa dap le, da pam ni i ko khubor, hei to wa siaw i ko khubor chwa chneng, wa wan ka tæ ka wishal po Jwai. Hynrei i ki dong pin, ni ki phaw phaw snem jo i ki jingkyntu ki jingkyrpad. Wat wa ka joint meeting le di yo i, wa ka synjuk ki waheh chnong Jwai Urban. Yoh i da ka meeting ha ka 6 tarik u yong u bnai 11 2021. Da mih ka rai hi tæ wa toh wa i rukom i NOC, i rukom i trading license toh man iwa phikir bha. Khamtam i ka jait khih jait khan yong i ki bru ki ri u leh ymtoh wi. Hynrei sñiawsih u yoh toh wa na ki por ki por, na man kam leh chnam, na man kam challenge i. Hynrei nga buh ka jingkyntu wa sñiawbha i na mynsien kyrpad i ka khon yong ka Ri Jaiñtia, wa sñiawbha hawa khih, khih de yong i hi, ymtoh de man benami, khnang yow poi chaphrang. Hei toh wa ni ka khubor i kyrpad i yow Deputy Commissioner, wow chim action u ya kini ki bru ki wan Uttar Pradesh, wan saiñ khih, wan saiñ khan, hani khlem em i katæ kawa biang ka jingyoh permission. Dem da wan thang ki, ka bai ki, ka bai ku chnong ku thaw. Tæ ka kyrpad yow DC wow chim action u ki. Hajooh i por leh ya ki District Council wow chim action ki ki. Wei wei ki dorbar chnong ku em hapoh Jwai lane hapoh Ri Jaiñtia leh sñiawbha ya krehlang. Deiwa la wan kam kini ki bru ymtoh wa i lad i, neibhah ym tip hi yow jia hadien habud. Tæ katæ toh ka jingkyntu na liang yong ka Jaiñtia Tribal Tourism Association.